Ole dadinggu, takala da ate, ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Weyewa. Toma nda tarenge po ne li'na Miurinda Ormo Yesu Kristu, mainda kata sambayang, kata dengi patulu, pagata awali mbara Ngau Matua. Mainda kata sambayang. O Allah Mori ma, a enga na kabebe kalawara, karawa ma, toleka ma, lodo mono gede, bangge-ngge pa aro pasaga ma, iya buata, iya buata. Ne be ina Mori, mapamalangi gowe manawara mu na rapa kaloga awaina, ba bayamu ma, ngga'i ka mawaini, pamarenge na li'na mono ngarana, kana panunga mangga lunggu limang. Tulu nggama o Mori waini Ngau mu Matua, ngga'i na mono parenge ma yudi kia, ka mabondala we ate dana ma, iya buata, iya buata, mono ka mapakako taka kowe tilu toleka ma, ba ata pi'a pa manipun tana. Lima nggo Ama, renge matabaya ma. Oro ngarana Ana Mane mu, Ormo Yesu Kristu ma penengge sambayang. Amin. Bakola dinggu ne li'na Miuri parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku Renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we, Dedeka Wekina. Tadeke wa'i wali surata Kiranda Ndimema, suratana Nabi Yeremia, kawuku 13, mata 12 dukini mata 19. Ya, na pakananunda ne be ina ne'e tadeke wa'i wali mata 15. Lunggu ina ne li'na Miurinda. Renge wela, paturundi katilumu, ndau dedeka weki kana. Orona na Miuri lenga na paina ba bangge. Ole dadinggu, ne ponutana amunga-amunga ne be ina ne'e, ba wa'i ndi internet lunggu paina, nda tapandeki paniba we, banggewi ata amafoto, ato araina video, ba kaku bondalai, ba kaku eta pi'ai neme aina, mono banggewi ata amafoto, ato araina video, ba ka eta wangga mono ba ka pandengga ata, ba ata amangu nangga lunggu aina. Amaposting. Ne ainana nya angarana flexing lunggu paina dawa. Na oko ngge, ngga'i ka adei ka ngga lunggu paina, wa'i ata abowondi ndapadouna, nda dou-dou kina taka ida pabowona. Pawenggana, ngga ka adei ka ngga ata, ka pandengga ata lunggu paina ngge. Ole dadinggu, lende nana, lende lima na Yala Nabi Yeremia, apaloloda ida ata Israel. Ngga'i ka nda dedeka weki kana. Oro ainana, li'i paretana Miuri lende Nabi Yeremia lunggu ina ngge. Lunggu ina we neti. Paturundi katilumu. Rengewu. Apa ina ne li'i paretana. Pateki na Yala, ba paturundi katilumu, mono ba renge do we ne li'i na Yala, mono ba enga do ngge, ba kalapera mbarana, na maro we ne pata ambeina dedeka wekina. Apa paindenga we? Orona na Miuri nyadna amapande arawi ngge ngarakuana. Na mapande we ba na pakabaleka ngaradukana toleka ata pi'a. Pade kuina we na ata dedeka wekina oro potena, na mbisa ba na dapakaringgu we tolekana. Na ata dedeka wekina oro powesina, pade kuina we ba na dapaparadaka Yala, ato ba na dapanadirai Yala. Ole dadinggu, noto ngge yito iya buata, iya buata, ata amangu kainanda. Ata amangeda pakolenda oro ku'unda, mono papawili dounda. Taka, inda oro kina ainana ba ta dapadedeka wekina oro pakolenda. Lolo we, ngarakua pakolenda, awali mbara Yala. Nda na tuba ke ba ta dedeka wekina oro da pakolenda. Taka, tawaindi, atuba, pamaringi denga. Ole dadinggu, londo kona we, pamalangi domowa na Miuri. Orona ngara duka hida pakolenda. Mono lolo pongu we nda dedeka weki kana oro da ne tolekanda ato ne pakolenda. Amin. Mainda kata sambayang. O Mori, mapamalangi go manawaramu. Mupanunga ba maga ne ti li'imu, ngga'i nanggu, ka nda ma dedeka weki kana. Tilu na ne toleka ma, ba apo wai pakole ma, powesi dakota awa'ina mbarama. Taka ka enga nyako ngge, ba ma menenggo powesimu, ba ma enga ngge, ba ma kalapera mbaramu. O Mori, tulu ma waine Ngaumu a Matua, ka mapakako taka kowe ne li'imu mono ngaramu. Lima nggo Ama, renge matabaya ma, oro ngarana Ana Manemu mambo Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, duka kina ne ti li'na Miori parengenda ne lodo, na bula kangge like we, subscribe we, pangindi ngge paratu ngge, mbara ole dadinda wadeka, oro ainana tamarenga denga bangge ne YKB Sumba, ma tatala rengge li'na Miorinda. Maringina.